Jing dera phaidara hamchin hamjaolaha, khajalaha, khrip jang gron laibani thlai jing hamchin hamjaolaha. Tala samosa hanaya, odehe maham birkhana bria, bisini ema duha. Ang hayoma suyal se thorona, era jadirao ni maham suyal thoro. Thek thasle na. Duha gijis hagra sika, odehe haisai tu doha grao de. Jina la, jina. Bo se tsma tsma, bo se tsma tsma. Ode abi tu berani sebelah kah? Ang berani sana, ang bos ini kan sing bada. Ning thima nangya, ang ni thiladu. Ang de, ang de, plop, plop. Ajo thai skala kri kibo ang gidim prang hamba sari, jini hamba horam phasi bidus nurkhe bada hamba sari sna, ode jini ang phaiba jaga jaga Lamadisa nolai, oraha jini masi amai ni, mama ni jadi ni, Buguma jadi ni, eraha khrip jadi khlaima, sari dukur khlaima, ode sari yang brai khlaima. Uli khlaima odebani, jini ang phaiba era phaiya, boba mus khebo era phainang phaiya. Ang era barabai gejani bo bumu mithibaya, buske goron theka, era janda buske goron theka nang. Ya je, berani ningla? Ang ko Nutun Tisau ni. Nutun Tisau na. Panja halu sabani. Era nisi beli nudu. Khrip jajaro gja, ulin jani du. Na? Jajaro, jajaro. Ning Buguma la berani ning bo? Ya mo, bumu lagi lo, bidan mo. Misla bungkula bani nang. Ni. Tiba bungkula bani. Bungkula, jina phar phaiblai kho, dana phainang grao de, dana phaigina ma bangmi kho, sabi. Sekarang duha phasa ulining, nothawa thanang, nothawa thangmani hana ulining, koron phainang. Good morning, guys. Odehe, mesra ning ang Lamadisa nule, soibala soikhamu, skabo ang obaha, hamsi soibani hor thukhabani, ang hamsi video phunuphiya ha, odebani, jini ang blai blai le, ang gidim phrang bo ulining phununang. Ha, midi skala harbala phaiblai rao dong, harbala phaisa me rao dong, harbala ulining limi sai thodu, odebani phaiblai rao ne, ule phunumani khlai, masi memories ni sam, masi video sam do. Mesta, ora bunung le ala, Lamadisa nule ala, sungmang kha, hamsining odebani thupa jaolaiya, dija dada, eraha, vlog channel ni no, eraha, thuphaiba. Ang jang, ora hausi lugu dong ho, bo kisa baja khlaiba. Skala ulining, aram phang ulining, mao phailangnang. Duha ning grao de khusi surjam jakha, odebani, aram phang duha ulining, mao phailangnang. Duha la jing thanam bram brang, eraha phir soi phin kha, odehe, duha ulining, dugur khlaimane sam khoma, jane, para samainang, era nulai jara dubri kisa se, odebani, nulai khro gri smaima. Buguma jajero buthu bo, khathik labi, bang labi, bang bo de. Duha sam khoba sur khlaikha. Masi khimbam du. Masi. Ajai, maya. Sam sini wajah la. Ye. Ki maikha, matham maikha. Matham. Nugo disen, nugo ni mapsa nugo. Masi. Masi. Jaji masi. Ye. Magin. Mana masi na yo. Ai. Gira masi maikha. Duha ulining. Samla khoblai kha. Nima bisa kha, oi? Ani one, ani 6000. 6000. Ani jaha? Jaha ni ne. Pala ulining. Dugur khlaimane thama kha. Hello. Ode, era jakha, jini, era dugur khlaigina ba, ode, era phairao sini, rigar, rigar ke, rigima. Duha, ar love layer banglai dikho. Kisa yonani era phang ni, dugur mane ulining thama kha. Padi bla phaida ko? Bla phaiya ma ang gon la. Ningbu Buguma ni ning na bede he? Ang de Buguman bsai se. Buguman bsai na. Ode, soi lokha. Tei bla sa ka phone soi. Phone soi bana. Hojai baro khe jonba, ode hojai baro phaikha, ode dola dugur lai makha. Ai Buguman jajaro bangla bi bang bede na. Ang phaiblai kho. Ang phaiblai kho na? Ini just bang bang moya bai, Buguman jajike. Phaiba de bangsa labi. Ar do phaiblai kho sto. Sang de bangbi. Ode yahong de bangbi kho. Ode ar kono phaisai de kho do sab de. Ar nu phalang rang ro de nisi. Sing ini bangla de kurban tisarang saya. Tisarang ya, tisarang ya na. Ode, bo bongphang. Wapsu kemang lai du, nai lai li sumor khaya. Sina na jaha bo ni na. Ai lama khatra se. Kami thanglai du, ade rao. Bujuksa jaonang. Jakhuma mai tha songba suida jaonang. Hei, aji. Hei. Nina dugro mai na mono mel bodu. Jinde jar saulai, saophai balai thangminba. Motor jajaoya. Hadbuk jajaoya. Ode ra dugur thang spai kha, odehe. Dugur thang jibli di di dia, doni sina phunu no. Mamai, ra biri sung lang dugu. Apa ini jawab sih ngapain? Kalau sekarang kayak ni lah. Sini bang bedu. Cara sih nggak lah sih. Jadi selama gini kayak gitu sih ada. Ayau, ayau, somang ba, ayau, ayau. Bere basalai jaha, pokor sing siam. Ayau, ayau. Wah, bangkha, bangkha. Pura hatu jang balai. Hatu jang balai jaha. Ai pura bere basa jar na. Bere basa lai pura. Aro jang bang miko. Malai la jagwa dukur ba, sgaba agla hadian dukur akha, bone, jaga sade thama. Rikho, Buguma sarao. Sai no, hojai, sai, ala. Satu sang sini aja, ini amar kira no. Hello. Hai, tunggu baru kau kan sini. Masi, masi. Sini dugur lawan saya, hamsining kau kha? Iga apa kau tahu apa kha? Duhala dugur blairao bang dongkha, odehe dugur blairao dongkha, ode jang duha pher ulining thangphin budu nuthawa, odehe ebo dugur yabani video khela ang eraning sambakha, ulin duha ulin mungsi thangphin budu kho, khua phaimani, bo khua phaiman video khe ulining gibin samphinang, skala ebo video khe eraning sambakha, ode jang sira jirao khalanglai, phaiphin dang ulining, phat thongha, ulining khua phaimani video, odehe era jirao mel phaimani video, next video ha phainang.